Plus, les bijouteries Clin d'Or et Igloo, le glacier des amoureux, vous présentent Lé tré maran parske nou té dan mèm klas é mi té inm pa li, li té fé tro lintérésan, an fin de kont. É moin, mi té in ti pé bordélik osi an mèm tan. É apré, nou la rotrouv anou o lisé. Li lé vni, mi di, bin, zordi ou lé bien bo. É donk, du kou, sété vréman in kou d'kèr, nou dé li. É avèk mon sak si mon do, ma kour ziska la boutik pou dir ali ke, bin voilà, mi vé fé in pé plis konésans é ke nou fé in ti bout shomin avèk. Donk la, sa i pas konmsa, nou la kouri, nou la shanj niméro, dan le bis, au revoir, coucou, je t'aime, lé texto le soir, é de la, néna in gran zistoir d'amour, in ti fiy de 2 ans. 2 ou 3 ans, la bien, té inm pa li ditou, in. Té gard ali, li té agas amoin, é otan ke moin, mi té agas ali, té parèy, in. Apré, nou va dir 1 an apré, bin, nou la vi anou, nou la shanjé, la dévlopé. Bin la, nou la komans a bien parlé, a konèt anou, parske nou té koné pa, é nou té dan mèm klas, é donk dan mèm klas, na touzour inn i dénons lot, i di son kamarad i fé sesi, son kamarad i fé sela. É kom li té in foutèr de mèrd bien kom i fo, donk té pas pa ditou. Li té èk son kamarad Ivan, banna té dan odi, mi di, bin, oé, katé moin lé bo zordi, mi di, bon, ma gardé, mi kri, mi kri, mi oi sé li, li vien, mi di, bon, ma koz in pé èk li, nou koz in ti pé. Apré, mi di, ah, ah, bin la, i fodré pétèt ke mi lans amoin in ti kou, parske si ma atardé, mon kamarad va pran. Bin, ma trap mon sak, ma pi réfléshi, ma kouri ziska Bakoum, ma trouv ali, ma di, atann in ti kou, donn amoin out niméro, parske la, mi kroi ma flash si ou. Konmsa la mèm. Apré, li di amoin, ou la tardé, mi trouv, in. Mé du kou, on diré de son koté osi, mé li té vé pa fé le promié pa, li pran in ti kaf salon, li. Ali i di, ah oui, bin sèlman, ou té tro garson manké. Bin, du kou, apré, de fil an éguiy, la parti nout zistoir konmsa mèm, mèm. Bin, nou té ri anou, ziska zordi, nou ri ankor, bin, nou té an lisé, ousa nou té ri inn a lot, nou té siport pa nou. Li fé parti zistoir nou rakont, é ke nout fiy, to ou tar, kan va grandi, bin, nou va rakont ali osi, koman la pasé, de koi li lé né. Lamour, la èn la ni an amour, an fèt, ou oi. Té bèl. É mèm si défoi mi kri H24, 7 jours sur 7, mi fatig ali, mi fouy dan son téléfone, mé mi èm ali kanmèm. É la jalouzi i marsh èk la konfians. Bin donk, kan ou lé jalou, ou lé konfian, tout i marsh ansanm, lamour sé sa. Fanm kréol, kom i di, bin nou lé gro kèr, nou, nou vé pa i marsh si nout téritoir. É mon kaf, mi romèrsi aou, ou donn amoin ti flèr, ti makaron le soir, le ti gaté, défoi fé kui manzé. Mé non, kan in suit dèryèr, na fine gingn marmay, i fé 5 an nou lé avèk. É bin, mi sé pa, moin, mon jenn fiy, i zèn amoin in ti pé. Si ou voudré bien pous lé zistoir in pé pli loin. Na demoun i atann, mon papa atann ankor la, lé vot, lé mienn. Alon marié in ti kou, mon kaf, ou koné mi èm aou, mon shéri. Fé in zès pou moin. Bizou, sa mon fon d'kèr pou ou zordi. Vous avez été ému par la déclaration d'amour de cette candidate ? Alors, pour qu'elle remporte le bijou de notre partenaire, votez pour elle. Ey, apré, ou koné, si ou la ont, mi koné ou lé in pé timid, timid. Mésyé la, lé la, li, di ali, ma téléfone ali, in kout fil, mon kaf i film aou, demann dovan tout demoun La Rényon. La, nou sa fé jalou, la. Alé, bizou, mon shéri, je t'aime. Télémac Plus, les bijouteries Clin d'Or et Igloo, le glacier des amoureux, vous ont présenté Fon d'kèr.